Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара амш еикәшара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: Аԥсны аԥыза-министрс дҟаҵоуп Беслан Барцыц, уи азы аусԥҟа инапы аҵаҩит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Аԥсны Жәлар реизара адепутатцәа ԥсшьара рцара аламҭалаз ирыдыркылеит аџьаус азы акодекс, асессиа аилатәараҟынтәи анҵамҭа. Аҳҭнықалақь аҿы иҟаз аӡхыҵра ашьҭахь ауааԥсыра ирылаҳәаз арыцқьара амш шымҩаԥысыз атәы ҳкорреспондентцәа рынҵамҭаҿы. Аԥсны аԥыза-министрс дҟаҵоуп Беслан Барцыц. Уи азы аусԥҟа инапы аҵаҩит Аԥсны аҳәынҭқарра ахада. Рауль Ҳаџьымба аиҳабыра реилазаара алахәылацәа дыдирдырит аԥыза-министр ҿыц. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба хаҭала аиҳабыра реилазаара алахәылацәа дыдирдырит аԥыза-министрс иҟаҵоу Беслан Барцыц. Атәыла Ахада иҳәеит, аԥыза-министр аамҭа кьаҿк иалагӡаны аиҳабыра реилазааразы ажәалагалақәа ҟаҵаны аусура еиҿикаап ҳәа агәыӷра шимоу. Абзиара шәымаз зегьы, аусԥҟа снапы зҵасҩыз инақәыршәаны аԥыза-министрс дҟаҵоуп Барцыц Беслан Константин-иԥа. Азакәан излаҳәо ала, аԥыза-министр иҟаиҵароуп ажәалагалақәа, аструктуреи хазы хаҭалатәи аилазаара рзы, уи ҟалароуп аамҭа кьаҿ иналагӡан. Зегьы ибзиаӡаны ижәдыруеит, арҭ аиҭакрақәа рзы азҵаарақәа ҳрылацәажәоижьҭеи крааҵуеит, иҟалоит иара хаҭалатәи аиҭакрақәагьы, иҟалоит имаҷымкәан, убри азыҳәан зегьы урҭ аусқәа шәрызыхиазароуп. Ҳаԥхьаҟа ишьҭоу азҵаарақәа рыӡбара ашықәс нҵәаанӡа имаҷӡам. Уи азҵаарақәа ирыдҳәалоуп абиуџьет, урҭ азҵаарақәа ирыдҳәалоуп аинвестпрограмма ҳәа ҳазҿу анагӡара, иҟоуп иҵегь азҵаарақәа ихадароу ҳҳәынҭқарра азыҳәан. Иҳалшароуп абри аҳәынҭқарра уаҩҵас ашьақәыргылара азныҟәара. Аԥсны Ахада убасгьы иазгәеиҭеит, аиҳабыра реилазаараҿы хаҭалатәи аиҭакрақәа ҟалар шалшо, уи азы аӡәгьы игәы нымхароуп, иҳәеит Рауль Ҳаџьымба. Аԥыза-министр Беслан Барцыц изыҟаҵаз агәрагаразы Аԥсны Ахада иҭабуп ҳәа иаҳәан иазгәеиҭеит, ибзианы ишеиликаауа иҿаԥхьа ишьҭоу аҭакԥхықәра. Ҳаҭыр зқәу аҳәынҭқарра ахада, ҳаҭыр зқәу аминистрцәа реилазаара алахәылацәа, сара ибзианы еилыскаауеит иахьатәи аусԥҟа иацу аҭакԥхықәра даара ишдуу. Аха сгәы иаанагоит, ҳамчқәа еибыҭаны аус еицаҳуа, алҵшәа бзиақәагьы ишааҳарԥшуа, иахьа аҳәынҭқарра ахада ҳҿаԥхьа ишьҭихыз азҵаарақәа рынагӡара ҳалшоит, ишахәҭоу аус ҳазнеиап. Аԥыза-министр Беслан Барцыц ихантәаҩрала имҩаԥысит аиҳабыра реилазаара раԥхьатәи аилатәара. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Жәлар реизара ааԥынтәи асессиа ахыркәшамҭазы аҩбатәи аԥхьарала ирыдыркылеит аџьаус азы акодекс. Адепутатцәа аԥсшьара аҟынтә ихынҳәуеит сентиабр мза алагамҭаз. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Есышықәса август мза алагамҭаз Аԥснытәи апарламент адепутатцәа аԥсшьара ишцозгьы, сынтәа аҿҳәара иахдырԥар акәхеит. Убри азоуп иахьатәи асессиаҿы адепутатцәа 20-ҩык изреиҳамыз, аха ари ахыԥхьаӡара азхон азакәанқәа рпроектқәа рыдкыларазы. Апарламент хеилак аиҳабы Аполлон Гәыргәлиа асессиаҿы иахәаԥшны аҩбатәи аԥхьарала адкыларазы ирыдигалеит Аԥсны аџьаус азы акодекс. Актәи аԥхьарала иҳадаҳкылахьеит. Иахьа ишәыдаагалоит аҩбатәи аԥхьара ала аџьаус акодекс. Агәыԥ аус адызулоз рыбжьара иалацәажәеит зныкымкәа, ҩынтәымкәа, еиуеиԥшым азҵаарақәа ицәырҵыз еиқәышаҳаҭханы иақәнагам ҳәа ирыԥхьаӡоз алхны иахьа ишәыдаагало. Иахьа уажәраанӡа Аԥсны рхы иадырхәон аџьаус азы Асовет Еидгыла акодекс. Ҳаамҭазтәи аекономикатәи зыҟазаашьақәа рҿы уи ауадаҩрақәа цәырнагон, аусура иалагози издызкылози рганахьала, иӡбамкәа иаанхон аусуҩ изин, заҟа сааҭ аусура ихәҭоу, ԥсшьара ицара иамхра. Абарҭ азҵаарақәа зегьы аӡбароуп аџьаус азы акодекс. Аус адызулоз ауаа ирыбзоураны азакәан ҳамоуп, аԥхьарала иҳадаҳкылахьеит, уи ашьҭахь аус бзианы иадырулеит, аԥсҭазаара акакзаргьы иарҽеип, иаҳнарбап иагу, иабзоу. Абри азакәан ҭоурыхтә ҭагылазаашьоуп иахьа адкылара иҟаҳҵаз, абри адепутатцәа ҳаилахәра ирыдыркылаз, ари нас аԥхьатәи ашықәс сгьизхәыцуан, аха иахьа аҵыхәтәантәи ақәак ахь ҳагылаз зегьы рзыҳәан ари даара крызҵазкуа усуп ҳәа сыԥхьаӡоит. Аџьаус азы азакәан апроект аҩбатәи аԥхьарала ианрыдыркыла, адепутатцәа убасгьы уи амч аҭаразы азакәан рыдыркылеит актәи аԥхьарала. Уи инақәыршәаны, аиҳабыра реилазаараҿы аус рыдулара иалагароуп аџьаус акодекс ҳәаақәызҵо актқәа. Жәлар реизара адепутатцәа ааԥынтәи русура хыркәшан ԥсшьара ицеит. Ҭагалантәи асессиақәа ирылагароуп сентиабр азы. Даур Инаԥшьба, Саид Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳҭнықалақь аҿы иҟаз аӡхыҵра ашьҭахь ауааԥсыра ирылаҳәан арыцқьара амш, аха акоммуналтә усбарҭақәа рыда уи зҽалазырхәыз маҷуп. Арыцқьарақәа мҩаԥысуан аиҳарак аҭагылазаашьа ахьыуадаҩыз амҩадуқәа рҿы. Шәахәаԥш ҳҭыхратә гәыԥ иаздырхиаз анҵамҭа. Аӡы иаанагаз ахаҳә, аԥслымӡ, акатран аԥшахақәа, алықь шьамхахьы, Гәмаа амҩаду аҿы иҟоу аҭагылазаашьа аиҭаҳәара уадаҩуп. Амашьынақәа аарлаҳәа имҩасыр рылшозар, ашьаҟауаа рзы зынӡа изныҟәом. Иахьа ашьыжьы инаркны Аҟәа ақалақь амҩатә усбарҭа ари аҭыԥ аҿы ихацдыркит аусурақәа. Абри аӡы иаанагаз ахаҳә зегьы, амҩақәа иарбгаз зегьы рыцқьаны иахьа абри аулица ҳалгоит. Атрактор, агрейдер, амашьынақәа зегьы ҳамоуп, атехника азы ҳаиҵахартә ҳаҟаӡам. Амҩатә усбарҭа арыцқьаратә усурақәа рымҩаԥгаразы атехникала еиқәшәоуп, иазымхоз ааган Афонантәи. Араҟа аус руеит аруаагьы, урҭ ашьаҟауаа рымҩахәасҭақәа алықь аныргоит. Аҟәа ақалақь акоммуналтә усбарҭа аиҳабы Елена Тиопина лажәақәа рыла, аҳҭнықалақь аҿы арыцқьарақәа рымҩаԥгаразы ацхыраара ҟарҵеит Аԥсны атәылахьчара аминистрра, иара убас еиуеиԥшым аргыларатә фирмақәа. Уажәазы аусурақәа цоит алықь ақәгаразы, анаҩс ауп амҩадуқәа рыӡәӡәарахь ианиасуа, азгәалҭеит лара. Иҷыдоу аҭагылазаашьақәа рминистрра аусзуҩцәа Аҟәатәи амедицинатә коллеџь ашҭа аҳәынҵәа ықәыргарц иаҿуп. Ахыбра аҩныҵҟа анеира цәгьоуп, аха иацы аахыс араҟа аҭаацәеи аколлеџь арҵаҩцәеи арыцқьарақәа мҩаԥыргоит. Ирылшахьоу аҩналарҭа заҵәык аӡәӡәара ауп. Араҟа аҭагылазаашьа еиҭаҳәашьа амам, ахыбра актәи аихагыла зегьы аӡы шьамхахьы иҩналеит. Аҵараиурҭа ауадақәа, ашәҟәыԥхьарҭа, аспортзал, зегьынџьара аҳәынҵәа ҩнажьуп. Ацәаакыра иахҟьаны џьара-џьара иқәыз ахәтәы дашьма ҭыбгеит. Аӡхыҵра егьараан иҟалахьеит, аха абри аҩыза аҭагылазаашьа абра абыржәада иҳамбаӡац. Егьараан аӡхыҵра ҟалоит, нас аӡы цқьа ҩналоит, идиуеит, аха иахьцалак иашан ааҳаркуеит, дгьылак ҳара ҳамчқәа рыла аҳахәо. Абри аҩызаҵәҟьа, абри ҩынтәгьы ҟалоижьҭеи, аха ари аҩыза ахаан иҳамбац усуп. Аколлеџь аиҳабы Ната Ҭарԥҳа лажәақәа рыла, аҵара шықәса алагамҭа азгәаҭаны иҟан сентиабр 5 рзы, аха иҟоу аҭагылазаашьа уи алнаршом. Араҟа арыцқьаратә усурақәа рышьҭахь еиҭа имҩаԥгатәуп аиҭашьақәыргыларатә усурақәагьы. Аӡхыҵра ашьҭа убоит амҳаџьыраа рыԥшаҳәаҿгьы. Араҟа акоммуналтә усбарҭа аусзуҩцәа арыцқьарақәа нап шадыркхьоугьы, макьана иҟаҵатәу рацәоуп. Асасааирҭа Риҵа аусзуҩцәа рхатәы мчқәа рыла аӡы иаанагаз агәамсам ақәгара иаҿуп. Урҭ реиԥш рҿаԥхьа иҟоу амҩахәасҭақәа дрыцқьоит егьырҭ адәқьанқәа русзуҩцәагьы. Даҽакала изалыршахом Аҟәа иҟалаз аӡхыҵра ахҟьаԥҟьақәа раԥыхра. Альбина Жьыԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь аҿы ақәоура ӷәӷәа иахҟьаны иҟалаз аӡхыҵра ахҟьаԥҟьақәа раԥыхра иазку азҵаарақәа ирзааҭгылан аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо Шамиль Аӡынба имҩаԥигаз аилацәажәараҿы. Уи иалахәын ақалақь ахадара ахаҭарнакцәа реиԥш аргылаҩцәа, атәылахьчареи аҭагылазаашьа ҷыдақәеи рзы аминистррақәа рнапхгаҩцәа. Аилацәажәараҿы иззааҭгылаз азҵаарақәа ртәы ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Аилацәажәара аартуа аԥыза-министр инапынҵақәа аамҭала иназыгӡо Шамиль Аӡынба иҳәеит, иахьынӡауала иаарласны ауааԥсыра ацхыраара шрыҭатәу. Иара иазгәеиҭеит, ас еиԥш аӡхыҵра ӷәӷәа аӡәгьы дшазыԥшымыз. Макьана уи аԥхьа иҟалаз аӡхыҵрақәа раан ауаа ироуз аԥхасҭа зегь ҳамԥхьаӡаӡац, уи азҵаара аҭыԥ иқәаҳҵаанӡа иҟалеит даҽа ӡхыҵракгьы ҳәа азгәеиҭеит иара. Аӡқәа хыҵит, ахыбқәа ықәнахит, ауаа ԥырхагара роуит. Убри ҳалацәажәарц иахьа шәеизызгеит, иацы иҟасымҵаӡеит, избанзар иацы аусқәа шәырҿын, Аҟәа аӡы гылан, аҟаҵатә шәыман. Убри зегьы нас иахьа ацәа иччоуп, аӡгьы тәеит, ақалақьгьы цқьоуп, иахәҭаз зегьы ҟаҵан, иахьынӡашәылшаз. Иахьа ҳалацәажәап, алыҵшәақәа усҳәап, алыҵшәақәа иҟаҳҵаша. Аилацәажәара иалахәыз аамҭала Аҟәа ақалақь ахада инапынҵақәа назыгӡо Леон Кәарҷиа еиҭеиҳәеит ирыдыркылаз аусмҩаԥгатәқәа ртәы. Уажәы рышьақәыргылара иаҿуп аԥхасҭа зауз ауаа рхаҭареи ироуз ааха амҽхаки. Леон Кәарҷиа иажәақәа рыла, ақалақь аилыргаразы ауааԥсыра алаҳәара рыҭан, аха уи зҽалазырхәыз рхыԥхьаӡара даара имаҷуп. Ацхыраара ҟарҵеит атәылахьчара аминистрра аҟынтәи аруааи ақалақь ахадара аусзуҩцәеи. Сейчас задача стоит привести город в порядок настолько, насколько это возможно. На текущий момент водоснабжение у нас восстановлено, энергоснабжение восстановлено практически по всему городу, за исключением небольшого участка по улице Эшба. В настоящий момент всё ещё ведутся работы. Я думаю, что это в районе кинопроката, туда вверх, в гору. Шамиль Аӡынба аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр инапынҵақәа назыгӡо Лев Кәыҵниа диазҵааит уадаҩрақәас ирымаз атәы. Убри аан Лев Кәыҵниа иҳәеит, амш хымкәозшәа, ақәа еиҳагьы иӷәӷәахозшәа анырба аиқәырхаҩцәа рыцхыраара анаҭаххо ҳәа рҽеиқәыршәаны иштәаз. Аха уи ауха Гагра иҟалеит амашәыр ӷәӷәа, убри аҟынтә амчқәа еихшатәхеит. Ус шакәызгьы, аиқәырхаҩцәа ирылшоз ала ацхыраара ҟарҵон. Лев Кәыҵниа жәалагалак аҳасабала иҳәеит, ас еиԥш аҭагылазаашьа ҷыдақәа раан иаразнак аусура ҳәа ақәҵара алыршаразы ҷыдалатәи акомитет аԥҵара аҭахуп ҳәа шиԥхьаӡо. Агидрометеотә маҵзура аиҳабы Леуард Барцыц иакәзар, Шамиль Аӡынба еилиркааит, имҩаԥырго агәаҭарақәа раан ишышьақәыргыламыз ас еиԥш аҳауа ҭагылазаашьа. Иааиԥмырҟьаӡакәа аимадара ахьрымоу Урыстәылатәи рколлегацәа рмаруга цхыраагӡақәа кырӡа ишеиӷьугьы, урҭгьы рызгәамҭаӡеит ас еиԥш аԥсабара цәырҵра. Порядка 98 процентов после землетрясения выше 3 баллов на территории Абхазии, это не только в Абхазии, это во всём мире, это фиксирует один из прогнозов, ожидается ухудшение, значительное ухудшение погоды. Можно было это прогнозировать? Очень тяжело. Почему? Очень локально. То есть на каком-то небольшом участке происходит значительное выпадание осадков. И ни на море не было зафиксировано, ни в горной местности не было, а вот такой в пределах, больше всего между Келасур и Гумста, вот здесь активно проявляется вот значительное выпадание осадков. Аргылаҩцәа ракәзар ирҳәеит, аиҳабыра рҟынтә ирымоу адҵа инақәыршәаны, дус инапы злеикуа шеихыршахьоу. Аҟәа араион ахада Беслан Аҩӡба дазааҭгылеит, араион аҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Уаҟагьы аԥхасҭа ӷәӷәа ҟалеит, аҩнеихагыла ду ахыб аԥша иахнахит. Ацҳақәа рыбгоуп, насгьы ақалақь зегь ӡыла еиқәзыршәо аӡеизгарҭахь уназго амҩақәа рыцқьатәуп. Аԥшеи аҩарӡи рахҟьаны уахь анеира уажәы ауадаҩрақәа ацуп. Шамиль Аӡынба ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟаиҵеит, маҷк иадымхаргьы, ачҳара аадырԥшырц азы. Иҳалшо зегьы ҳалҳаршо. Еилкаауп, ҳәарада, шьамхынӡа, метрак, 2 метрак аӡы ахьхалазгьы ыҟоуп, аӡы шәалагылан иаха, жәацы, ԥыжәацы иаҳдыруан зегьы. Ишыжәдыруа уи ауаҩԥсы, нас, агәахәара шинамҭо, ҳәарада, шәаргәамҵит, гәамҵра ду аашәырԥшит. Ачҳара ҳҭахуп, уаҳа акымзарак. Шышәдыруа еиԥш, ақалақь дрыцқьеит. Шьшьыҳәа, шьшьыҳәа абри ҳазлацәажәоз аусқәагьы ҳарманшәалоит, хаҟынӡа инаҳгоит. Убри азы шәара шәганахьгьы ацхыраара ҳҭахуп. Абри нас адгылара, аинформациа аҭара, ишәылшо, шәара шәнапы иалшо, шәара ишәылшо, уигьы ҟашәҵа. Аԥыза-министр инапынҵақәа аамҭала иназыгӡо Шамиль Аӡынба аилацәажәара аихшьаалақәа ҟаҵо иҳәеит, иаарласны араҟа излацәажәоз азҵаарақәа зегьы рҭыԥ ақәҵараз аусурақәа ишрылагатәу. Елана Лашәриа, Беслан Чхинџьириа, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыра араион Ҭхьына ақыҭан амҩақәа рышьақәыргыларазы 10 мш рыҩныҵҟа имҩаԥысуаз аусурақәа хыркәшоуп. Амҩа хада акаҭран ақәҵара анаҩсгьы, еиҟаратәны абӷанҷ ықәыԥсоуп аҳаблақәа еимаздо ақыҭа мҩақәагьы. Иҟаҵоу атәы ҳкорреспондентцәа анаҩстәи ранҵамҭаҿы. Хышықәса раԥхьа Аԥсны асоциал-економикатә ҿиаразы акомплекстә план аҳәаақәа ирҭагӡаны ари аҭыԥ аҿы аусурақәа мҩаԥган, усҟан ақыҭа иагәылсуа амҩа акаҭран ықәҵан. Аха иара ахархәаразы иазыԥҵәо аамҭа нҵәаанӡа абжьысра иалагеит, километрак иназынаԥшуа анысра уадаҩхеит. Аҭыԥантәи анхацәа Очамчыра араион ахадарахь иҟарҵаз аҳәара инақәыршәаны, уажә ааигәа араҟа ихацыркыз аусурақәа мышқәак раԥхьа ихдыркәшеит. Ҭхьына ақыҭаҿы 2014 шықәса рзы абра акаҭран ықәҵан, 4000 метр аҟынӡа, 4 километрақәа. Аха хәыҷык шықәсақәак анаҩс иара иқәырҵаз, шықәырҵаз изӡам, изаалаз азы амҩақәа бжьысит. 2000 метр аҟынӡа амҩақәа ҭаԥҽит, амашьынақәа ирацәаҩуа уадаҩын аныҟәара. Дара ақыҭа аҳәара ҟарҵеит, абас ҳамҩа бжьысит рҳәан, Аԥсны Ахада идҵала дааԥхьан иара асфальт ықәызҵаз. Асфальтный завод аиҳабы идаҳҵеит абри адефектқәа иҟаз инаигӡарц. Иахьа инаигӡеит, 2000 метра акаҭран ықәиҵеит. Актәи аетап аан иԥҽны иҟаз акаҭран ықәганы ажрақәа ҭрыцқьаан. Акаҭран хыхьтәи аҿыгҳара хцәааны иқәыргаз аԥҽыхагьы ахархәа рарҭеит. Уи аӡхыҵрақәа раан амҩақәа ахьҵыӡәӡәааз иқәырԥсеит. Абас ала, ақыҭа мҩахада ахьеиҭашьақәдыргылаз анаҩсгьы, амашьынақәа рзеиԥш ашьаҟауаа рзгьы аныҟәара маншәалахартә еиԥш аремонт рзун аҳаблақәа еимаздо амҩақәагьы. Амҩа ду акәымкәа, егьырҭгьы уахәаԥшыр, ауаҩ игәы иахәартә еиԥш хар амамкәа иҟаҵо. Ақыҭа амҩақәа ҟаҵоуп, зегьы неицҵаны, абрахьтәи аган абыржәы абри Бигәаа рҳабла ҳәа иашьҭоуп, абрагьы 2 километрак рҟынӡа ицоит, абра асфальт анаҩсаны. Убри анаҩсаны абри ахы уаахьашьҭоу ахәы, убра нас иаҿаԥсаны, иамачны, иқәаҭаԥсаны, егьины, уажәы хар амамкәа абас амашьынақәа ныҟәартә еиԥш ааҳҵеит. Аремонттә усурақәа рымҩаԥысшьа хаҭала ахылаԥшра иҭон Очамчыра араион ахада Хьырԥс Џьопуа. Аусурақәа ари аҟны иаанкылаӡом. Очамчыра араион ақыҭақәа рҿы амҩақәа реиҭашьақәыргылара анаҩсгьы имҩаԥысуеит. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа имҩаԥысит ҳтәылаҿ аиод азымхараз иҟоу ауадаҩра иазку аконференциа. Уи иалахәын Еидоу милаҭқәа реиҿкаара ахаҭарнакцәа, иара убас аԥсуа ҳақьымцәа, аиод азымхара ачымазаразы аспециалистцәа. Аконференциаҿы иалацәажәон ачымазара хшыҩзышьҭра шаҭатәу. Аиод азымхара ицәырнагоит ауаҩы игәабзиара ашәарҭара иҭазыргыло еиуеиԥшым ауадаҩрақәа. Аԥсуа ҳақьымцәа имҩаԥыргаз аҭҵааратә усурақәа иаадырԥшит ҳтәылаҿы аиод азымхара ачымазара шыҟоу аиҳарак ахәыҷқәа рыбжьара. Аконференциаҿы ирыдыркылеит арезолиуциа ачымазара ахәшәтәразы аусурақәа шымҩаԥгатәу. Раԥхьа иргылан иаԥҵатәуп азин шьаҭатә база аиод азымхаразы апрофилактика амҩаԥгаразы. Анаҩс Аԥсныҟа иаагалатәуп аиод злоу аџьыкхыш, ахәыҷ баҳчақәеи ачаӡырҭақәеи рҿы рхы иадырхәаларц. Аԥсны атәылахьчара аминистрра анапхгара азҿлымҳара арҭоит акадртә зҵаара аӡбара. Убас иреиҳау аҵараиурҭақәа ирылганы зырратә уалԥшьа назыгӡаз аҿар азапас ахьыҟоу афицарцәа резерв иахырыԥхьаӡалоит. Дара арратә комиссариатқәа рҟны ашәҟәы рҽынҭаргалалак анаҩс, рзанааҭқәа рыла, мамзаргьы амчратә усбарҭақәа рҟны аусура иалагар рылшоит, аха еснагь ирылахәхоит арра ҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа. «Хьыбла Герзмаа шәаалыԥхьоит» 15-тәи аиубилеитә фестиваль хыркәшахеит август 4 рзы. Афестиваль аҩбатәи амш азы Аԥсни Урыстәылеи жәлар рартист лҟазара бзиабаҩцәа ирыдылгалеит аопера, аџьаз, аблиуз рхырхарҭақәа рыла ашәақәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Есышықәса Хьыбла Герзмаа имҩаԥылго афестивальқәа иаҭаауа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара иацлоит. Аоператә дива лҟазара бзиабаҩцәа есааира аҿыцрақәа рыдылгалоит. Сынтәагьы уи лҟазара иаршанхеит ахәаԥшцәа. Дара ирҳәон, ас еиԥш зыҩаӡара ҳараку ашәаҳәаҩ лконцерт аҭаара дара рзы шгәахәара ду атәы. Есышықәса ҳазыԥшуп, даара ҳаигәырӷьоит абри аҩыза аԥшӡара, ахаара. Лара лыдагьы иаҳзырбақәо ыҟоуп, аха лара данаауа даара ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳалзыԥшуп. Аԥсуаагьы ҳрацәоуп абри аҩыза амузыкатә рҿиара бзиа избо, уи убаратәы иҟоуп иахьа. Сара хаҭала исҳәарц сҭахуп, агәахәара ду сыман сшааиуа иахьа. Афестиваль аҩбатәи амш азы Хьыбла Герзмаа илыцықәгылон Даниил Крамер, Сергеи Васильев, Павел Тимофеев злахәыз аџьазтә гәыԥ. Дара инеимда-ааимдо ирҳәоз ашәақәа ахәаԥшцәа дыршанхон. Диоскуриа аԥшаҳәа, аҭоурых-культуратә ҳәарԥсара, Аҟәатәи абааш аҿы иқәыҩуан аоператә дива лыбжьы хаа. Хьыбла Герзмаа иналыгӡоз ашәақәа шеиуеиԥшым еиԥш, асценаҿы иаалырԥшуа ахаҿсахьақәагьы еиуеиԥшмызт, лара илзыӡырҩуаз ргәаҵанӡа иналгон ашәа асиужет. Ҩ-сааҭк инареиҳаны ицоз аконцерт ахәаԥшцәа гәахәара дула ирыдыркылеит, ирҳәеит есышықәса ргәы хыҭ-хыҭуа ишырзыԥшу ари афестиваль. Хьыбла Герзмааԥҳа есымшеиԥш абыржәгьы ҳлыргәырӷьоит. Џьазума, мамзаргьы классикума, уигьы лықәшәоит ҳәа сгәы иаанагоит, агьигьы лықәшәоит, нас, урысшәала иуҳәозар, талантливый человек талантлив во всём. «Хьыбла Герзмаа иаалыԥхьоит» 15-тәи аиубилеитә фестиваль амшцәгьа шаԥырхагахазгьы, еихьӡарала имҩаԥысит ҳәа уҳәар алшоит. Хьыбла илзыгәдуу лыжәлар азыԥшызаауеит 16-тәи афестивальгьы. Фатима Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Август 9 рзы имҩаԥысраны иҟоуп аоператә шәаҳәаҩцәа қәыԥшцәа злахәу Гранд Опера агала-концерт. Ари аконцерт ҳтәылаҿы имҩаԥысуеижьҭеи сынтәа ҩышықәсоуп. Ахәаԥшцәа ирыдгалахоит Европеи Урыстәылеи еицырдыруа акомпозиторцәа раԥҵамҭақәа. Аоператә шәаҳәаҩцәа Альдона Цкуа, Нана Черкезиа, Кристина Ешба, Асида Шьакаиа, Алхас Ферзба, Асҭамыр Кәыҵниа, Саид Кабечиа, Арман Хачатуриан Урыстәылатәи аоператә консерваториақәа ираушьҭымҭацәоуп. Сынтәа ҩышықәсоуп дара рхы аладырхәуеижьҭеи Гранд Опера Гала захьӡу аконцерт. Уи аиҿкааҩ Саид Кабечиа иҳәеит апрограмма ишалоу еиуеиԥшым аоперақәа рҟынтәи ариақәа реиԥш аԥсуа ашәақәагьы. Иара убас аконцерт ахь ааԥхьара шрымоу Урыстәылатәи аоркестр алахәылацәа, уи напхгара аиҭоит аҳәынҭқарратә акамертә оркестр адирижиор, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Давид Дарзиан. Аоператә шәаҳәаҩы Асҭамыр Кәыҵниа иҳәеит ари аконцерт ҵыԥхгьы ихы шалаирхәыз. Иара убас дазааҭгылеит апрограммаҿы инагӡахо ариақәа ртәы. Ара иҟалоит еиуеиԥшым ашәақәа, аклассика ашәақәа, аԥсуа шәа, ауаа дара рхазыҳәан иаҳа иргәаԥхо алыркаартә, ирыԥшаартә алшара роуеит. Сара ари аконцерт гала ҳәа изышьҭоу аҿы исҳәоит аԥсуа шәа, Гәдиса сҳәоит, классика, италиан шәақәа сҳәоит, ара иҟалоит еиҭа адуетқәа, ашәа ахьеицырҳәақәо, даара ирацәаны еиуеиԥшым ашәақәа дырхиеит. Аоператә шәаҳәаҩы Асида Шьакаиа лакәзар, илҳәеит раԥхьаӡа акәны ас еиԥш иҟоу аконцерт лхы шалалырхәуа. Ари апроект аҿы сара раԥхьаӡа акәноуп схы аласырхәуеит. Даараӡа сгәы иаахәеит ааԥхьара сырҭаз, иҭабуп ҳәа расҳәоит. Убыс еиҭа ирацәаны, ирацәаны абас апроектқәа ҟарҵалар бзиахон ҳара ҳҿы. Аконцерт алахәылацәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Урыстәыла аконсерваториақәа ирылгахьоу, иара убас зҵара иацызҵогьы. Алхас Ферзба Чаиковски ихьӡ зху Москватәи аконсерваториаҿы аус иуеит. Иара иаҳхысыз ашықәсазы далахәын Гранд Опера Гала. Ари аконцерт Гранд Опера ҳәа захьӡу, ари аҩбатәи аконцерт ауп ҳхы ахьалаҳархәо. Ари аконцерт аҟны сара Россини иҩымҭа «Севильский цирюльник» аопера аҟынтәи ария Дон Базилио, убри иариоуп исҳәо, аҩбатәи Бизе иҩымҭа, аопера «Кармен» аҟынтәи Тореадор иашәа сҳәоит. Аконцерт амҩаԥгара ацхыраара арҭоит Аԥсны акультура аминистрра, иара убас амобилтә еимадара Аҟәафон. Аконцерт ахь абилеҭқәа зҭаху иааихәарц илшоит адрама театр акассаҿы. Гранд Опера Гала аконцерт алахәылацәа иҭабуп ҳәа рарҳәоит адгылара рызҭаз зегьы. Асмаҭ Шьакаиа, Беслан Чхенџьери, Аԥсуа телехәаԥшра. Июль 25 инаркны 29-нӡа Ауаҭҳара имҩаԥысуан аҿартә ҵарадырратә лагер «Аԥыза 2016». Иара иалахәын шәҩык инарзынаԥшуа аҿар. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан ааигәа Аԥсныҟа анхара ҳәа ииасыз ҳаџьынџьуаа, агәыҳалалратә хылак «Кьараз» хылаԥшра ззыруа аҭаацәара рыхшара, убасгьы Аахыҵ Уаԥстәылантәи аҿар. Аҿартә политиказы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы ари алагер еиҿнакаауеижьҭеи ҩышықәса ҵуеит. Сынтәа иара шымҩаԥысуаз иазкуп анаҩстәи анҵамҭа. 119-ҩык арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи рзы аҵарадырратә лагер «Аԥыза 2016» ргәы хыҭ-хыҭуа иззыԥшыз акоуп. Абар иара аамҭагьы ахьаарыдгылаз. Ауаҭҳара, улаԥш хызкуа аԥсабара, аҳауа цқьа, аҿар еихоит рҭыԥқәа рахь. Минуҭқәак рышьҭахь аиҿкааҩцәеи дареи реибадырра, раԥхьаҟа ирзыԥшу аилкаара. Рыбла ихубаалоит азҵаара рацәа, аха рҭак аԥшаара егьырҭ амшқәа рзоуп ианалыршахо. Есшьыжьы абаҩрҵәыра, аҭыԥҳацәа ргәы иақәшәо аҽазыҟаҵарақәа, арԥарцәа рзы даҽа знеишьак. Анаҩс зегьы апрограмма ишазԥхьагәаҭаз, асеминарқәа, аԥсихологиатә тренингқәа, аинтеллектуалтә хәмаррақәа уҳәа. Алахәылацәа гәыԥ-гәыԥла еихшан, ирыман анапхгаҩцәа, дара ракәын имҩақәызҵозгьы. Ҵыԥхтәи апрограмма аԥсахрақәа алагалан, сынтәа аҿар ирызнаган аҟазаратә лекциақәагьы. Ԥсҭазаараҿгьы умыхәмаруазар, атеатроума, акиноума, уԥсҭазаараҿ иухәартә иоуп. Избан акәзар, ацәгьоуп, бзиоуп, даџьал шәидтәалоит, аҷкәынцәа, аӡӷабцәа, ак алаф уҳәоит, ухәмаруеит, уччоит. Ари аԥсҭазаараҿы зегь реиҳа ихадоуп сызҳәом, аха раԥхьа инаргылан иҟоу аҳәынҭқарратә митә иоуп. «Аԥыза 2016» еиднакылаз аҿар шеиԥшымызгьы, рнапы злакыз акакәын, аилибамкаарақәагьы рызцәырҵуамызт. 17 шықәса зхыҵуа Кан Лагинӡе агәыҳалалратә хеилак «Кьараз» хылаԥшра зызнауа аҭаацәара дахаҭарнакуп. Ас еиԥш иҟоу алагер раԥхьаӡа акәны далахәуп. Иибазгьы даараӡа игәаԥхоит. Скомандагь сыԥшааит, ҩызцәагь сыԥшааит, каамеҭ рацәаны. Ҳаанкыларагь угәаԥхоит, каамеҭ иԥшӡароуп зехьынџьара. Алагер аҿы мышкы даҽа мшык иеиԥшмызт, аҵарадырратә программа аҽаԥсахуан аспорт хәмаррақәа рыла. Ахәмарраҿы ижәдыруа ауп, зегьы аиааира иазыԥшуп. Уи агаразгьы ирылшоз зегь ҟарҵон гәыԥцыԥхьаӡа. Аҽазыҟаҵарақәа ирхысыз аҿар шьҭа аныҟәарагьы иазыхиоуп. Ари аус аҿы аҭыԥҳацәа арԥарцәа ирыҵамхакәа амҩа ду ианысит. Лаура Агырԥҳа уажәаԥхьагьы ашьха дхалахьан, аха есымша аҿыцбарах илыдылкылоит аныҟәарақәа. Схалеит, даараӡа исгәаԥхеит. Уи аԥхьа Ачхы схалахьан. Уа ахалара еиҳа иуадаҩуп, аха арахь санхалоз еиҳа сааԥсеит. Сеимаа маншәалаӡамызт азыҳәан. Уажәшьҭа еилыбкаазар акәхап ас еиԥш иҟоу аимаақәа рышьаҵара шамуа. Еилыскааит. Аҵарадырратә лагер «Аԥыза 2016» еиднакылеит ган рацәала абаҩхатәра злоу аҿар. Дара рҟыбаҩ иҟарҵоз зегьы ианымԥшыр залшомызт. Садгьыл Аԥсны, ҳара ҳтәыла, ҳазмоу гәыбылроуп ҳаибаркны. Ҳаҭҵеицәа ҳаидгылан, ԥхьаҟа ҳнеиуеит бираҟ лашакны. Уус алҵшәа бзиа анамоу еиҳау акгьы ыҟаӡам. Сгәанала, сынтәа ҳҿаԥхьа иқәҳаргылаз ахықәкы наҳагӡеит ҳәа азгәеиҭоит аҿартә политиказ Аԥсны Аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Алиас Аҩӡба. Алагер аҵакы хада нагӡоуп ҳәа исԥхьаӡоит, иара аиҿкаарагьы, мамзаргьы аҵаҵӷәыс иаҵаз зегьы ҳалҳаршеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҽааны агәра ганы сыҟоуп ари еиԥш апроектқәа ишрыцҵатәу, насгьы алшара ҳауазар ҳгәы иҭоуп, агәҭакы ҳамоуп аԥхын мацара акәымкәа, аҽаҩраҭагаланы, мамзаргьы ааԥын, ма хәыҷӡак ԥхарақәа аныҟалалакгьы абас еиԥш зеиԥшу алагерқәа рымҩаԥгара. Уи ԥшӡала, ҳаԥхьаҟа, сынтәа акәзар, алагер алҵшәа бзиақәа дырҵабыргуеит иалахәыз ражәақәа. Даара иаҳгәаԥхеит, даҽа мчыбжьык, 10 мш ҳазаргьы ҳҭахуп, аха иауам. Алагер ахьынӡамҩаԥысуаз иара даҭааит ҳтәыла аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо Шамиль Аӡынба. Аҿар ирзеиӷьеишьеит аманшәалареи алҵшәа бзиақәеи. Иазгәаҭатәуп ари апроект ишамоу ахатә традициақәа. Убарҭ ируакуп ахыркәшамҭаз агәыԥқәа рҿы аԥыза иалкаара. Ари зыӡбозгьы алахәылацәа роуп. Мчыбжьык мышк еиԥш имҩасит, ус адыруеит аамҭа бзианы ианухылго. Аҿартә ҵарадырратә лагер «Аԥыза 2016» хыркәшазаргьы, иара иалахәыз рзы инхоит аҩызцәа ҿыцқәа, адырра ҿыцқәа, хамшҭуа агәалашәарақәа. Лана Ԥшьлааԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҭыжьымҭа хыркәшамҭазы ишәсырдыруеит амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭацәа излаарыцҳауала, аԥсшьара мшқәа рзы уахынла ақәа леира алшоит, ҽынла амш еилгоит. Уахынла 23–25, ҽынла 33–35 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 26 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.